გომორძგუა, მა ლადო ცხაკაია ვორექ დო თქვა კოლხურ პოდკასტიშ მარგალურ ნოჭყვედის ურჩქილეთ. ამდღა ბრაგადანთ ირკოჩშო ნაჩინებ დო ბრელშო ჯვეშ, მარა მუთუნით ოკო ვადვაჯვეშათუნ ფერ თემაშე, სტიგმაშე, ნამუთ მარგალურო რაგადის ეკოთხოზუნ. ასე გეჩიებუთ მიკულირ თუთას სამარგალოს ჩქიმ თოლით ნაძირეფ დო ჸუჯით გუნაგონებუს. რაგად დო საქვარ მიღუდ ანდა სოციალურ ფაწკუმა, ნაქაღარდუწკუმა, უქაღარდუწკუმა დო მუნეფიშ დუდ ნაქაღარდა მიორჩქუნ ფერეფწკუმა. მა ვძირუნდი, მუდგარენ რე გასკვამება ვაკონ თეშ დუდიშოჸვილარ, მუშენდა სტიგმა თიშ გინაწონს, მუთ ჩქინწკუმა რეალურო ხვადუნ, რე ნეიტრალურ ტერმინოლოგია დო მუთ ხვადუნ, ის ჯოხო აბსურდიშ თეატრი. მუშენ? გემთურქ მაღაზიაშა, ნამთინე დიხას დასურო მარგალურო რე ჭიჭოლი, ძღაბეფ დო ბოშეფ გარჩქილე რაგადანა მარგალურონ დო გახიოლე. მუჭო ხოლოშა ქიმურქ, პიჯის განჯანქ დო თენეფს ვარენო მარგალურო მუთუნს ქოკითხენქუნ, სოთინ ჯუნგლეფშე გიშნაულარდენ თეშ, მუთუნ ცივილიზაცია ვაგაფუდას ნაძირეფუნ თეშ მეგოჯინენა დო უკვენა, მუჭო ოკითხუქ მარგალურო მუთუნს, ვარდა მუჭო შკიდანქ დო ოჸოთანქ თე ვამკირჩხინენ ფერ ლეტას თენეფს. თეცალეფიშ გინმაჯინე მა სპეციალურო ვაგინძარენდი რაგადის. მოკოდ ბძირიკო, გემაჸუნუდესო მარგალურო დო ვარიო. ნამთინე გემაჸუნ, ნამთინე გვარი. უკულ ვოკითხუქ, სონ რეთ მაქ. მინქ ზუგიდურია, მინქ დარჩელშევა. მა მუ მიჩქუ, ჩქინ მარგალეფ რდეს ირკოჩ. მარგალურ ვაგიჩქუნანო? ქო. ვა გიძინა, იმწკუმა მა მარგალურო გეჩიებუთუნ, აშო მუთუნს ვამწინთ მარგალურონ, ენა მურენია ქოკითხენქუნ, შეჩვეულები არ ვართ და დო ათაშ გიძინა. შხვა სიტუაცია ქოფთქუათ. ვორდი ჩხოროწყუს, ათაშ 65-წანერ კოჩის ვოკითხუქ ოწურაფუს, ნამუთ მა ქომიჩქუ სო რენ, მარა რეაქცია დო კონტაქტშა მიშულაშ ნინა მოინტერესუდ. აქცენტიშე მითინს ვაგიაძიცენა, მარა აშო მეჩიებუდ, მუჭო გიწუათ, დინმოღვარანსუნ ფერ მარგალურ აქცენტით ქორთულო. ასე ჩხოროწყვალეფ თქვანან თეშ, ე დიდაგარილ, მათ მარგალ, სით მარგალ, მუს მორთუქ, დუც მოწონუანქო სკან სოთინ ვეგიტებენ ფერ ელაღულა ქორთულით? დუა უნათუნ დუდშე კუდელშა მარგალურ კონსტრუქცია დო სინტაქსით რაგადანქ, მარგალურო დომრაგადე. ხვალე ეშ ვარე, ჩხოროწყუს ხვადუდას ეცალ მუდგარენეფინ. ზუგიდიშ კომედიეფით ქიმშვაშინუათ. მუკორენა ართ დიხას მაღაზიას დო ართიანწკუმა იჩიებუნა ძღაბეფ: კი მარა გოგო, ასე რომ გითქვამს, ის ვერ უთხარი, რომ ასე არ იქნებოდა? ან ისიც რამ გამოაბორა, ასე რომ თქვა? ვაგიჩქუნანო, დაირექტ თრანსლეიშინია თქვანან, თეცალეფს ორთუნა. ქო, მარა ძღაბ, თაშ გირაგადუნ, თიქ ვაგათქუონ, ნამდა თაშ ვეიჸიდუნ? ვარდა თინა ხოლო მუქ გუმაბორუ ათაშ თქუან? ასე ქიმურქ ათეცალეფშა, ფარაშ გაფა გოკო დო მარგალურო მუთუნს ქუწინქუნ, ლაშა გახარიაშ ლაწკარცალო, მოტაბიკე ხოჯიცალო ვაშურჩხონაფი საბჭარილენ თეშ თიცაშ დინგოთხვიზინანა, მოტაბიკე ხოჯიცალო დიხაშა გემთოიჸონანა მუნეფიშ კაპიკიშა ვაღირუნ ფერ, ქორთულო მიორჩქუნა რაგადანან ფერ ჩიქორთულით. ართიქ მიწუ, რა გახდა ეს თქვენი მეგრული ასეთიო? ზესტაფონურ ვორექია დო ვამიჩქუნია მა მარგალურია, ართ მაღაზიას. გეოგრაფიულ ლოკაციას ქიგიოჯინ სო რექუნ დო ჭე ხონარს გიმუკინ მაქ. მარა კინე მარგალ ვამრაგად მარგალურონ თექ, მიშ ზესტაფონურს გოკო მუ უწუენ. უკულ ასე მოდა რენია დო ბჟაკელაჩანაფილ ვარდა 1 კილო პუდრის ქიგირღვანა დო კითეფშა 2-მეტრიან ბირცხეფს ქიმნიჭაბუანან, ფილტრ მუნოდვალირ, სელფომანიაშე ვაქშულირ დო მოღურუ სუმიანეფშა გურაფლენდესუნ ფერ ჭარგა კათა, ბაღანობაშე ქუგაშინე ნამთინე, ძირუნქუნ, სი მარგალურო დორაგადაფაშენ ქუგაციგანუნა ამდღა. მუჭო გიწუათ, ყილოშ ტყებამს ამდღა ხოლო ვეფხვის ტყავოსანის უძახუნა დო საინი გამოიტანე ერთივა თქვანან ფერეფ. ირფელნერ გასკვამებაშ გალე თაიშახ მოულირ ვორეთ სტიგმაშ თასუათ. მუჭო? ახალწანა იჸინო ვარდა მუთუნ შხვა დღახუნ, ტელევიზორით, კომედი შოუეფით, ირდიხაშე მარგალურ აქცენტიშ გეძიცათ. დუდიშოჸვილა პროვინციალიზმიშ ათე ართ-ართ უქვინჯე ფორმათ სამარგალოშე სკოლათებულეფ ქართშა მიდულა დო ვარდა არგამათ დო ვარდა ოჭიშიშ უკახალე აქცენტშე გიაძიცანან. ათეთ თაშ ვარენია თქვანან თინეფს მურდება, მარა ეჩილათირ რეალობას სკიდუთ. დიდ პრობლემათ სკიდუ ართფა უჩქენჯობაშა მუნობეტონებულ მაჟრაფა უჩქენჯობა. მუშენ? თიშენ ნამდა ნამთინე უელსარ დო შოტლანდიარ, მუნეფიშ ნინა ქუჩქუნა და, ლონდონს შხვა უელსარეფს დო შოტლანდიარეფს ქოძირუნან, ლონდონარეფქ ვაგმაციგანანია დო ვარდა ლონდონარეფშე უმოს დიდ ლონდონარეფო გამკოფჩქინდათია დო ინგლისურო ვადიჭყანა რაგადის ართ-მაჟრაწკუმა. დო ათეშენ ინამარ მითინს გუზგირტუ ნინაქ დო მუს რე თაქ თქვან ნინაშა რაგადანთ, ინგლისურო ვაგარაგადენანია ქოშკიდეს და, დუც არდებაფუანა. მარა ინეფ უელსარეფ დო შოტლანდიარეფ რენა დო ჩქი ჭიჭე-ჭიჭეთ გობდინუთუნ ფერეფ, კათა, ნამუთ ისტორიაშა მიშმურთ ნინაშ გუმადინაფალეფო, შურო მითინქ ქუგომშინეს თი ისტორიას და. ხოლო ლაშა გახარიაშ ლაწკარ ვარდასუნ, ჯაშ მაკვათალ მუს გიგორუნს, მუკოცუმინ ნახაფულსია თქუნ, თიშ ვარდასუნ. ათეშენ სკიდას დო გინოსკიდას ჩქინ მარგალურქ, ჯვეშ ლათინურ დო ბერძემულცალო ვარ დაკონსერვებულო დო მენცარეფიშ ლაბორატორიას მილაკილერო, ვარდა კონფერენციეფს მიდგარენეფიშ რხინაფილ ნაჭარეფს გაშინალო ვარ, კაცი კოჩი ორდუ დო ქათამი ქოთომია, ნაშ ვარ. ჩქინ ნინაქ დოსკიდას ჩქინ გურეფს, ჩქინ შურეფს, ჩქინ სამოხიოს, ჩქინ ჭიჭელეფწკუმა ორაგადე ნინათ, ჩქინ ნანაშ ნინათ. ვაღურას მარგალურქ, ღურას მარგალურო რაგადიშ სტიგმაქ დო ვაგოფალას მარგალურიშ გაჭყოლიდაფარო, გიოძიცალო, არდებელო, ჟიდო გიოჯინალო დო სტიგმაშ ოთასალო დორღვაფილ თასიქ კოლხეთიშ დობერას, კოლხიშ დო კოლხურ ნინაშ ეშმაჸოთამალ ოდიარე დღას ვაფალუნსუნ თიშენ. ამდღანერ პროგრამა თეცალ რდუ. ამდღა მარგალურო რაგადიშ სტიგმაშე ბრაგადანდით. მორჩქილაფაშენ მარდი, ანწიან პოდკასტის ხოლო აკიბკათათ.